Pala dibuti wawu wolo imamu pegawai syara'i. To owoluwo lo u mama'apuwolo ta odelo watotiya. Ta popolimiya palatiya da kawuli lo ta odelo watotiya to bilohu dumohu, wolo-wolo u dila opi-opiya, wolo-wolo opi mama'apuwolo ta odelo watotiya wawu ito utoliya botulo. Ma mayi lotidudulo, u tala dipo bolo mubahe tulo, dipo bolo lumalumulo, utiya mama'apuwolo mulo. Tu'udu layi'o lo ta odelo watotiya ode butoru tapati botiya, ode u tala to dalalo, moharapu u tobangalo, wonu de u tala to o'oliyo'o de moharapu titilepa'o titileyo'o, tuju-tuju ode ulipu wawu buto'o tanu ma limomota to hulo'o mala watotiya. Insya Allah de ito wawu watotiya ta ma motombilu mobisala molo'iya to tapati rahasiya, bo potuwawu lo u totodolola u tilala ilo'iya. To adati to bulito wolo-wolo u dila odito, ma'apu lo ta odelo watotiya layi-layito. Insya Allah, de watiya wawu ito ta ma motombilu mohulito to tapati huli-hulito, mopotuwawu lo utowa u tilala huli-hulito. Tu'udu ta odelo watotiya bo donggolo wombu lo Hawa, donggolo modata lo'iya u dila otawa, tu'udu donggolo wombu lo Adamu. Donggolo modata lo'iya u dila otawa wawu u dila pahamu, tu'udu wato lo Allahu Ta'ala. Donggolo modata lo'iya pahamu u dila otawa, de to owoluwo lo u mama'apuwolo ta odelo watotiya to hiyanga botiya. Tomimbihiyo polo ta odelo watotiya aleponu dila lobibito mohilawadu to ulipu wawu buto'o, tuhata tanu ma limo-limomota to hulo'o. Wonu de u bilohelo to tinelo wawu bilango, halipa-halipa ma mayi lebonelo wawu ma letambelango. To bulitanga wawu tinelo wonu de u bilohelo, halipa-halipa ma letambelango ma lebonelo, ulipu wawu buto'o ma limo-limomota to hulo'o. Owoluwo lo u mama'apuwolo ta odelo watotiya to hiyanga botiya, ito wawu watotiya sama-sama utoliya, aleponu hinta lo mohahabariya, tu'udu hama mayi to masa boyito, alhamdulillah, sama-sama utoliya dipo ta logaga dila ta mola hepoharapuwa lo keluarga mata hito matiya ma mopotuwawu ma lapato ilowaliya. Sakusi ulipu wawu buto'o ta limo-limomota to hulo'o, bo to owoluwo lo ta odelo watotiya to hiyanga botiya, tuhata bolo-bolo pilopobantalaliyo mayi, pilopoto'olele mayi adati-adati odelo ma mayi baya-bayahe to talunto wolo mongowutatunto, wawu ma pe'ipoto'opuliyo ma'o to olanto wolo mongowutatunto. Adati to'u dipo to'opuwolo, ma'apu, ma'apu wolo ma'apu ode mongotilo tiyamo, ma'apu ode mongohalipa-halipa. Ma'apu ode mongotiyamo, ma'apu ode mongowutato, ami tilala wolato, to watotiya wutato to dula ma loligato. Ma'apu ode mongotarapato, mayi lowali piloduwanga bako, de mayi dapato, de uwito lomonggata, de utiya ma mayi ledapato adati to talu lo mongotilo wolo mongotiyamo wolo mongowutato. Bo odelo dila kawuli lo adati wali mandi basa to kota Tuhan tawu ngoloyi lo tama to kota Tuhan basa wala hita-hita ngata Tuhan tawu ngoloyi lo ilata. De ma lapata'o dila ata adati ma mayi mohutu ma'asa to tawu data. Ma'apu boli ma'apu, ma'apu watotiya ode ta hihadiriya to adati hinaiya wonu u dila utiya lo ta mohuwa-huwaliya. Lelete polayi'a mopiyopotinggiliya de monorahasiya. Tu'udu utiya katuwawu dila tila tahuli didingo amiyatotiya sekeluarga ma mayi popotolimo. Toduwolo ta mololimo, ta mololimo ma toduwolo, ma'apu, wonu dila lomo'o didu o bubula wawu pontolo, adati ma popotolimolo. Bisimila mulo-mulo, adati lo u mulo, u malo heli-helidulo, payu lo mongotiyombunto mulo, tahe mulo lopilumulo, timolo hediyanulo. To adati lo tonggota dila lo tahila mola kota odelo u pilokota, to u duluwo tonggota, to adati lo lingguwa lonto tiyombu ti'uwa, bantala wawu tahuwa. Tahuwa ma'o lopatata, pamarinta dila kato to adati, adati dila kato pamarinta, adati to dila to lipu ta malo ngaturu. To u limo lo ngidulu tonggota dua nuru, de telu masuku dua tonggota dila dua, utimpo huli lo mongotiyombunto puluwa. Bangi ma'o, bangi, bangi, bangi ma'o to dala. Ito mongo'udula'a kimala, ma popoto'opuwolo, ma popotolimolo u bisala, ma popotolimolo u bisala, tabi utoliya. Jo, alhamdulillah, bisimila watotiya mulo-mulo molo'iya to bilulo'a botiya, to talu lo lahidiya, lohima losadiya, losadiya lodapato, u siladiya dilapato, lo'u dulo mongowutato ma mayi to tudu lo wumbato, donggo muli pe'ito wato olanto pulu wutato. To gade tiya olela lanto-lanto lo mongowutatonto, to adati Limutu Hulontalo ma mayi dilutu pilopohantalo, tuhata u tala lo ilowali dalalo to Limutu Hulontalo, to dutuwaliyo tanu ma odi-odiyalo, to dutuwaliyo tanu ma odi-oditolo, didu u mali ayi-ayiyolo, wanu diya mowali parenta ta odelo ito wutata lo toliyalayi'o, bo ta obiyotu ala to yinggi-yinggilalo wawu tanggu-tanggulalo, uduwa ma wametalo. Ma'apu, ma'apu, wolo pala dila toduwolo ta obuho-buho polo adati mata buta bulolo. Injili bage. Tonggu u mulo-mulo, tonggu lo wunggumo tuwoto u ma mayi lotihelumo, mopotuwawu dulungo wolo walodu toyungo, wonu didu o bubula pontolo, tonggu ma popoto'opuwolo. Jo, tiya mayi tonggu, tonggu lo wunggumo, tuwoto u mayi-mayi lehelumo. wawu tahamu. Ito wawu watotiya sama-sama utoliya, lama bisa sama lagi to tapati rahasiya wawu utoliya wawu to masa sama-sama to ito. Wonu ma ito wawu ate ta momitu momitolo. Lipu ta ma to lipu polo lipu bula apatolo. Ma'apu, ma'apu lo bate wati to kumai lolo adati ma to'opuwolo wawu ma wali lolo. Jo. Alhamdulillah, adati lahuwa mama obuwa-buwa, o luhuto o gambeleliyo, o tembe o taba'aliyo, o limu o nanatiliyo, o patodu o langgeliyo, wawu matiya buwa-buwa wuwewoliyo utibobe pilotonulahu lo mongopo'ulaliyo. O tumula hedutuwa hetihula pilolotumbula lo ilotunggula ode sunna Rasulullah, didulu bubulo pontolo, adati ma to'opuwolo ma tolimolo. Adati lahuwa mama obuwa-buwa, tayade aturuwa mulo-mulo ode ta'uwa. Tahu, tahu, tahu. Belum pakai. Saya kan? Yo. Popol belum ada, ya? Nah, halo. Yo, yo, yo. Sudah, itu enak. Ya, lemak tahu.